Spit brest ha men ha dor ha mor heb or, marwoleth drist y tremen aga fower. Ha fatel bled erbynn an gonnar ma tekter, ha'y gas na greffa ages flour? Ogh, fatel borth an anal velek hav orth an esedhva fell a dhedhyow pith, pan nag yw antryghadow karn mar brav, na yettow dur dhe bedrans Termyn rydh? Ogh, preder grysel! Ellas, ple a-ves kudhys a gist an degen gwella Termyn? Po py dorn krev y droos gans lett a ses, po piw a yll y breydh a dekter difen? Nyns eus den vyth, mars yw an merkyl mann, saw der ynk du ow herensa a splann.